King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni, king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe ta la pu king kekatang panalangin ding makatuking Mass intention para king kapasalamatan at kayadwanan, kambe ding karelang pamilya. Ryan Felipe, Eduardo and Len Gonzalez, Rudy and Marina Santos, Carding and Esther Pasia, Edward and Judy Lopez, Danilo and Cristina Matias, Jose and Domingo Anotado, Domingo and Lydia Tayag, Arnold Kayanan, Jimmy Torres, Norma David, Lydia Kayanan, Fred and Neng Castro, Barangay Santa Ursula, Marina Santos, Mila Santos, Agnes Serrano, Vangie and Alfred Tello, Peter and Filomena Kayanan, Jacqueline Bautista, Anthony Kayanan, Buddy and Loretta Samonte, Reggie Calma, Rosie Yumul, Eddie and Concha Malig, Jay Lenen and Rita Malig, Kenneth and Marie Joy Sandigan, Casey Malig, Randall and Princess Williams, Alma Gasa, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gasela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Minerva Bautista, Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Ampri Eroso, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Joy and J.R. Gatus, Ching and Divina Clemente, Willie and Baby Layug, Adolfo Garcia, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth and Leo, Jun Carlo Oseco, Estela Marie Ocampo, Jennifer Calilung, Eufrasinia Aquino, Beng Mendoza, Torres and Estrella family, Boy Aquino, Sharon and Camille David, Nino Michelle and Eliam Esguerra, Sikat and Almario family, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Niña Arian Sebastian, Diwi and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Romeo and Remedios Calo, Risa Aguila, George and Pat Torres, Alvin Calo, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emily Di Giacomo, Mike and Melody Young, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Herminio Victor Mendoza Jr., Mark Jim Angeles, Robin Cortez, Reynalyn Sason, Risa Ocampo, Seng Santiago, Brian Datu, Erickson Ramos, Risa Kiambao, Honorio Between, Reina Kainday, Margie Pinpin, Sienli Kainday, Kenneth Between, Gareth Ann and Oniel Ocampo, Toby Turla, Jerby Limpin, James San Antonio, Nelson Jude Turla, Darren Barrios, Jun and Abreta Manlutak, Alfred Junior and John Alfred Kayanan, Rosario Mercado, Gilbert Niña, Juliana Santos, Jeff Pabadon, Romeo and Tess Lasco, Seng Ocampo, Ederlina Malyari, Ronilo and Jenny Bisda, Belen Danan, Concepcion Charmaine and Carissa Bisda, Zenaida and Emerito David, Conrado and Birinya Bisda, Cecilia Bisda, Shane Manabat, Abling Banal, Emerson and Ken May David, Jed and Melody Calzado, Boy and Janet Kayanan, Erica Summer, Noel and Marivic Garza, Erica Summer David, Jem Maninang, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie and Javier David, Adolfo Garcia, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Pei Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Alili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Rom Nico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Sapimwar, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Idenobu and Peli Iyamizu, Yoli Churukubo, Joan Pusuko, Patricia Ikoma, Apung Tina Yuson, Sherwin and Donna David, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Gintu, Reniel and Marie David, Alvin and Marichu Unyo, Ryan Unyo, Rodico and Julie De Dios, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Santiago family, Pangan family, Marvin Pamintuan, and Purisima Dungo. Para king birthday nang Mark Angelo Nirik. Para king malaguang kapaldanan da ri Leonor Anisiete, Marlene Ocampo, Victorio Paliana Junior, Anita Taruk, Romy Datu, Carmen De Dios, Aiza Dagdag, Melinda Sambili, Epipania Liangco, Melchor John John, and Reynaldo David, Mateo Caius Pamintuan, Felicitas Nulud, Rene Santiago, Nestor Berhel De Dios, Ricky Lusung, Darren Barrios, Frida Clarin, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Priscilla Aguilar, Kate Villa, AD Robinson, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstain, Leonelo Venceslay, Jordana Meseti, Luz Culala, Ronald Magcalas, Emerenciana Bognot, Frida Clarin, Felix Dizon, Gloria Dizon, Remio Salonga, Lucia Cayanan, Victoria Calma, Alejandro Flores, Bong Minabes, Charlene May Punsalan, Josephine Espirito, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Beron Navarro, Florentino Suba, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Manny Gasa, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Elen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Jerry Inco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Sheila May Cuenco, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, and Connie Esguerra. Para king kapayapan ding kaladua da ri Reynaldo, Juana, Felicidad, Ramon, Leonardo, Virginia, Asuncion, Teresita, Felipe, Maria, Julian, Teresita, Alfredo, Felicissimo, Roberta, Reynaldo, Sky Cali, Maura, Martina, Zenaida, Dominador, Irene, Osti, Juliana, Boy, Michael, Oscar, Gelang, Cap Chris David, Carmelino Kayanan, Euloyo, Gorgonia, Laura, Cecilia, Zenaida, Pelino, Pasencia, Monico, Peter, Remedios, Gina, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Maria, Felix, Victoria, Policarpio, Luzviminda, Danilo, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Chopila, Leonardo, Maria, Jimmy, Fernando, Virginia, Irene, Cecilio, Juliana, Rodolfo, Faustino, Rubio, Patria, Ver, Nelson, Carolina, Fermina, Pablo, Benicio, Feliciano, Adriana, Andu, Antonio, Estelita, Joel, Mary Lane, Eusebio, Enerosa, Rosario, Gloria, Lucia, Marina, Sami, Gina, Catalino, Ben Bituin, Maria Laxamana, Angelina David, Feliciano, Consolacion, Florence, Manuel, Cecil, Miguel, Lolita, Maria, Julio, Ulia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Amilcar, Amedalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Amu, Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Rodrigo, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Leo, Jelly, Glenn, Lourdes, Jeannie May, Susana, Melania, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Cesar, Alvinia, Camilla, Angel Aubrey, Julius Cesar, Castor, Roberto Bituin, Antonio Teng, Mensing, Isaias, Bernardita, Ricardo, Efren, Jose, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Marilyn, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Inco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Fidela, Inyo, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Maria, Fortunato, Hermenilda, Enerosa, Fredesbinda, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Valenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Inocencio, Glenn, Ines, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarton, Cristina, Roberto, Pablo, Pining, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pilar, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Marivic, Rosario, Maria Jessica, Conrad, Maria Alena, Diosdada, Francisco, Fernando, Randy, Charlie, Carlo, Feliciano, Modesta, Raquel, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela Francesca, Francis Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Rolando, Angela, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Annie, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Umbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Zoilo, Catelina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Martin, Manuel, Apolinario, Andri, Amado Roque, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta la pu saguling ganakan ding kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kapara tang tau. Manyawad king pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu, ing talasaup, ing Espiritung manibatan keka, katmuan na sanang sala ring pusu mi, at tairan na kami king sablang katutuan, antimo ing pengaku nang Jesus a Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing taga Galacia. Nung ing Espiritu ya ing kekayung tutukyan, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas. Malino ing dapat ning laman. Mayayakit iti karing manong, marinat at bastus nang dapat, king pamanyamba karing idolo at king mangkukulam. Milaban-laban la ring tau, mipate-pate la, mipapangalalu la, mipapagkamua la, at mapag-imbut. Misasagsagan la karing miyayaliwang partido at lupung. Mipapangarirya la, maglasing la, magpasasa la king manong a darapat, miyayaliwang bage a kawangis da reti. Inya ausan da kayung pansin ngeni, antimo kanitang minuna. Ding sablang darapat king anti kanini, e ra kamtan ing kayarian na ning Dios. Dapot ing bunga na ning Espiritu, ya ing lugud, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kapakumbaban, at ing pamangawat king sarili. Alang batas laban kareting bage. At ding sabla kang Kristong Jesus, anti ra nang pete king krus ing sablang pamita nang marawak a kapagnasan ning karelang pangatau. Ing Espiritu ya ing pasari king bie tamu. Inya kailangan tamung tuki mu naman king agyag na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Ulitan taya pu. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makikiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibula-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas, aldo o bengi man. Pakibat. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mengari ya king dutung a tutubu lele na ning danuman at mamunga ya king keyang kapanuanan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Pakibat. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie. At aliwa pang panyangkap a